Wel, dynnargh dhe'n Mis, ha'n prys ma yth eson ni dhe Borthtreth. Y hyllir gweles a-dryv dhymm merk an jydh ena, hag an neb Karrek Golan ena ynwedh. Ytho pyth eus y'n dowlen an mis ma? Yma kaskyrgh sawya kresednow sport, fatel o COP 26, ha moy lyvrow hen dhe vos gwelys. Mes yn kynsa le, an Chancellor Rishi Sunak re dhellos y dowlargh. Ytho pyth eus ynno? Eus mona dhe Sportva Kernow? Nag eus. Eus mona dhe'n gevren vor ynter Kernow ha Syllan? Eus. Ottomma an hwedhel a hedna, ottomma Jerry Sethir. Towlargh Rishi Sunak a ambosas 48 milvil peuns dhe wellhe kevren mor ynter Kernow ha Syllan. An mona a vydh spenys gans tri gorhel nowydh, awos bos Scillonian III ha Gry Maritha ow tos ha bos pur goth lemmyn. Y fydh lonchskath ynterenesek nowydh ynwedh. Henys Scillonian yw moy ha moy apert, gans fronnans a niver a dus a ylli bos ynno, plit an mor ha kewer yw kemeradow rag golya, ha kesteudhans a unn gargva rag may fo gwellhes krevder kesweythel. Ytho y fydh gorhel splann nowydh neb a ylli golya dres an vledhen gans jynnow diesel tredanek skav hag eko. Trist vydhav vy pan wool an diwettha tro a-ves an enesow. Byttegyns, nowodhow da yw an wel a golya dres an bledhen. Kekeffrys a henna, ny yll dos omdennans an Gry Maritha uskis lowr. Dynerhys da gans tus an enesow yw an towl rag gorhel stoffys nowydh, neb yw moy uskis, ha gans spas lowr rag moy a garg, dhe servya yn le an Gry Maritha. Yma govenek dell vydh le a brysyow gans difyk a stoffys dhe werthjiow y'n enesow, awos bos hedhys golyansow gwav. Dres oll a hemma, yma towl dhe ledanhe an kay dre geworra hyns prenn nowydh. Byttegyns, nyns yw dynerhys yn ta puptra y'n desinyow nowydh. Yma govenek bos gwithys an stevel gleves. Pur dhe les yw dhe drethysi teylu ha'n flehes ynwedh. Yma arvreus erbynn removyans an stevel gleves, ha keworrans a glass negys. Nyns yw provians dew glass meurgerys awos tus an enesow dhe grysi bos klass negys gorrys y'n towlow nowydh awos hwans a vysytoryon timeshare dhe Dreskaw. I a grys bos hwans dhedha viajya heb kestava gans kemeneth an enesow. Y fydhav ow posa war Steamship dhe wul arwodhya Kernowek hag heritage aral, ha kedhlow gonisogethek. Meur ras. Jerry Sethir, ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Jerry. Wel, yma batel veur dhe sawya lies kresen sport a-hys Kernow y'n eur ma. Yma neb towl dhe Barti Tori yn Konsel Kernow dhe dhegea peswar anedha. Ottomma moy a gedhlow gans Jennifer Lowe. Kowethas kemenethek re beu formys dhe witha Gorholyon ha Kastylli dhe Aberfala ygerys. An skila? Mona yw tynn dhe Gonsel Kernow herwydh an parti usi orth y ledya, an Doryon, hag i a vynn y degea, gans kresennow dhe Lannstefan, Essa, Ponswad, ha poll hydrotherapy keffrys dhe Sen Ostel. Byttegyns, an towl o rag an ervirans dhe vos gwrys gans an kabinet yn unnik. Awos henna, yth esa kaskyrgh. Skruthys ov vy dhe wir bos ervirans kesedhek sevys a-part heb aswon. Ny yllir yn berr degea gonisyow poblek ha prederi y'n tor'. Y talvia keskows ygor ha ylyn rag bos pub mater konvedhys yn ta, bos pub implikasyon ha pub ken dewisyans hwithrys yn leun. Pur vysi yw agan sportvaow ha poll hydrotherapy dhe yeghes brys ha korf ha hudhder agan trigoryon. Govenek warlinen re sevis 5,000 hanow rag skoodhya an ervirans dhe vos gwrys gans an konsel leun. Y fydh an hwedhel ow tisplegya ha'n dowlen ma ow pos dyllys, ytho moy nessa prys. Jennifer Lowe, ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Jennifer. Wel, yth esa Dalva an Yeth synsys an mis ma, warlinen. My a dhanvonas Sean McBride dhe weles Mark Trevethan ha kavos kedhlow pella. Pyth yw Dalva an Yeth, Mark? An Dalva yw kuntelles poblek rag pubonan dhe dhos ha godhvos moy a-dro dhe pyth usi ow hwarvos gans an yeth, gwrys gans an konsel, gans an gemeneth, gans pubonan. Ha chons yw dhe wodhvos moy rag Kernewegoryon ha dallethoryon ha tus erel, pubonan gans les y'n yeth. Py nowodhow eus dhis a-dro dhe'n ragdresow na? Wel, yma meur a ragdresow ow hwarvos y'n eur ma, an vledhen ma. Onan yw Go Cornish, an ober gans Gwedhen Owr yn skolyow. Ytho henn yw dasrestrys, dyllys yn mis Metheven, hag yma 28 skol ow kul Kernewek yn aga curriculum lemmyn, ytho henn yw nowodhow da. An gool Lowender Peran, ymons i ow movya dhe Resrudh, hag yma chons ena dhe wul gool brassa y'n gemeneth, moy yn poblek, ytho yma chonsow nowydh rag an yeth ena an vledhen nessa ynwedh. Yma IndyLan, app nowydh rag dyski Kernewek ha yethow erel, henna a vydh lonchys yn Pennrynn yn mis Genver, henn yw ragdres bras, ha henna a wra gweres dyskadoryon ynwedh. Ha pyth aral, yma, yeah, yma meur a daklow ow hwarvos. Onan aral yw an gerlyver warlinen, henna, y fydh vershyon app yn mis Meurth ow tos. Ha fatel yw an sewyans wosa an Ordinalia? An Ordinalia o sewen bras, yth esa meur a dus ow mos ena dhe vires orth an gwariow, hag yth esa meur a wovynnow a-dro dhe'n yeth a-wosa an performyansow, hag y'n gwariow aga honan, yth esa meur a Gernewek, nebes an gwarioryon ow kewsel yn Kernewek, oll an ilow o yn Kernewek, ha, wel, an gemeneth a wra godhvos moy a-dro dhe'n gwariow aga honan, hag yn Lannust y honan, yma klass nowydh, drefen bos an gemeneth dhe vynnes dyski an yeth, ha dell waytyn y fydh moy a studhyoryon ow talleth dhe dhyski an gwav ma. Ha ni a wayt bos possybyl dhe wul an gwariow y'n termyn a dheu arta rag drehevel war an performyans an hav ma. Ha fatel yw gwaskedh an towlargh owth effeythya Kernewek? Wel, yeah, nyns yw termyn da y'n konsel y'n eur ma, an towlargh, yma toll bras y'n towlargh rag oll an konsel. Hag yth eson ni ow kortos nowodhow yn mis Kevardhu, a-dro pyth yw towl an konseloryon dhe dreghi gonisyow. Ny wonn hwath mars yw henna drog rag an yeth po mars yw salow na hwath. Ytho, yeah, nyns yw termyn da y'n konsel. Ha pyth yw studh a Gernewek yn-mes oll a hedna? Wel, dell hevel, oll an klassow yw leun yn Kernow. Yma niver marthys brassa ages dell usys yn klassow, hag yn hwir an kudyn yw dell usys nag eus lowr a dyskadoryon ragon. Ny wonn mars yw henna awos an Ordinalia, drefen bos esya warlinen dhe dhyski, mes henn yw nowodhow da a-dro dhe studh an yeth, yma krefter ena. Hag yma hwarvosow ow pos restrys gans an kemeneth rag skoodhya henna ynwedh. Yn mis Kevardhu, yma an Kowethas ow restra hwarvos rag skoodhya dallethoryon dhe vos moy a fydhyans yn aga Hernewek. Ytho henn yw kamm da rag an yeth. Da lowr, meur ras, Mark. Meur ras, Sean. Wel, yn Glasgow an mis ma, yth esa COP26 synsys, hag chons bras o dhe ledyoryon an norvys, sawya an norvys. Esa sewena dhedha? Wel, my a wovynnas orth Wella Morris, ev yw esel Parti Gwyrdh yn Kernow. Diswaytys on ni a dhiwedh an kuntelles COP26, kyn nag eus marth genen. Nyns yw lowr kammen vyth an omriansow gwrys dhe witha an tempredh kresek treusvysek yn-dann 1.5 gradh a-ugh dhe'n kresek kyn-dhiwysyansel. Climate Action Tracker re reknas y hwra yskynna an tommheans dhe 2.4 gradh erbynn 2100, mar pe hwath gwrys an arwostlow oll, ha hemm a styr terosa. Lavar an gwir! Lavar an gwir! Lavar an gwir! Dres 1.5 gradh, hag yn arbennik dres 2 radh, y hwra a-dhesempis effeythyow dasliv dyffrans dhe'n bys bos kemmys moy eskarek orth an hwarheans denel. Dell eus own dhyn, y has an deklaryans ma meur a dus ow mos tro ha gordhroglam, hag anedhow ha tir amethel ow tos ha bos kales a usya awos livow ha tomder bras. Ni a dhynnergh byttegyns an mynsow byghan a avonsyans re beu gwrys, ha govenek a'gan beus ni dhe allos drehevel warnedha skonna gallon. Ni a dhynnergh an arwostel gans meur a genedhlow, y'ga mysk Brasil, dhe worfenna ha dhe worthtreylya digoswigyans erbynn 2030. Kas yw genen nag eus arwostel mann vyth dhe removya nebes ha nebes glow, oyl po gass erbynn py dydh pynag. An arwostel unnik yw dhe lehe an devnydh a low. Dell on prederus, kenedhlow ha kowethyansow a vynn pesya gul devnydh a geunys menhesen hag i owth attyli moy, nyns yw hemma lowr orth gradh diwedhes ma agan barras. Res yw dhyn porres gasa keunys menhesen y'n dor alemma rag. Mars yw an styr hedhi neyja awos travyth saw goredhom bys pan gaffon dewis nag usi a venhesen, ytho yndella re bo. Ni a sewenis heb viajya dres an pandemik ha hemm yw plit moy sevur hwath. Ni a vynn an bys golusek dhe ri kemmys moy arghans dhe'n bys displegel ha skonna gallon, dhe weres ow korfenna an devnydh a geunys menhesen porres. Res yw dhyn treylya dhe gerri tredanek skonna gallon, kavos fordh dh'aga gul mar affordyadow avel karr petrol wostiwedh yn berdermyn, ha fordh dhe wul aga harga rag an dus ny'n jeves parkyans mes a'n fordh. Ni a vynn ynwedh bos karyans poblek gwellhes polta ha bos kerri tredanek kavadow rag restri gobrena, rag ma nag yw res marnas dhe nebes tus aga ferghenna. Res yw dhyn gul kerdhes ha diwrosa moy tenvosek ha salow rag brassa rann a viajys berr, ha gul kyttrinyow ha trenow le gostek ha moy parys dhe usya rag viajys pella. Parti Gwyrdh Kernow a vynn erviransow dhe vos gwrys moy leel pan vo gwiw, ha demondya Senedh Kernow rag may hallyn drehevel Kernow wedhyn gans dyghtyansow gwiw ragon omma, y'ga mysk ewnder anedhyans. Ny vydh marnas wosa bos an diwettha gwedhen treghys dhe'n dor. Ny vydh marnas wosa bos an diwettha avon posnys. Ny vydh marnas wosa bos an diwettha pysk kachys. Ny vydh marnas ena y hwrewgh diskudha na yllowgh dybri arghans. Meur ras, Wella. Hag y'n eur ma, y hyllir mos dhe Gresen Kernow yn Resrudh ha gweles lies dornskrif hen a'n Oos Kres. Y'n displetyans na yma Aweylyow Bosvena ha Passhyon agan Arlodh y'ga mysk. Kendon yns a'n Lyverva Bretennek, heb kost yw aga gweles, hag y hyllir aga gweles bys dhe'n 22a a vis Genver. Ha lemmyn, prys kegi yw. Kyn fe meur a howl splann, yth esov vy an mis ma ow tybi a-dro dhe Nadelik. O, kyns Nadelik, yth yw da genev pareusi neb rohow Nadelik. Rohow Nadelik a voos, heb mar. Kepar ha cucumber pickles, onion pickles, kyfeyth, an shrub, grysk kyns, sows, ha chutney. Hag ynwedh, yth yw da genev gul ow arwodhigow ow honan. Mes hedhyw, my a vynsa pareusi neppyth dyffrans rag ro Nadelik. Ha henn yw keus lymaval. Ytho, keus lymaval, pyth yw? Wel, yn kynsa, lymaval, heb mar. Amanyn, amanyn heb holan yw da, wel, yw gwell. Oyow, hwegh oy hag onan an melyn, wel, saw an melyn, ha sugra. Hemm yw sugra fin. Ytho, yn kynsa, yma edhom rathel, bolla bian, ha neppyth rag pareusi an lymavalow. Ytho. Pubonan treghys yn dew. Ha kergh an sugen dhyworta. Hag oll, wel, an zest. Pyth yw zest yn Kernewek? Mes yma rusken. Mes nyns yw oll an rusken, mes rusken fin. Ytho, lymaval yw an frooth rag an sand ma, mes na wra kemyska lymaval gans limaval. Limaval yw neppyth a'n par na, ha da yw gans jenevra ha tonic. Ytho, yma dew fordh dh'y wul heb mar. Onan yw yn bolla ha padel bras, leun a dowr ow pryjyon. Mes moy es yw dhe usya an forn ping. Ytho, res yw dhywgh gorra oll an sugen yn bolla hag oll an rusken ynwedh. Na wra skollya tamm vyth. Nyns yw da genev skollya boos. Ytho, pyth yw hemma yn Kernewek? Hemm yw rathel. Nyns yw travyth a-dro dhe rathes. Oh! Ytho, ha my ow kul hemma, yth esov vy ow tybi a-dro dhe rohow Nadelik, ha gwell yw martesen dhe wul agas rohow agas honan. Henn yw gwell rag an planet. Nyns yw da rag an planet prena taklow nowydh oll an termyn. Ytho, lemmyn, oll yw da rag an kompost yn lowarth. Da yw genev, wel, kompost an skoll. Oop, my a wra usya moy ena. Nessa tra yw dhe dreghi an amanyn yn kubow dhe vos teudhys moy es. Martesen hwi a wra merkya medhel yw, hemm yw gwithys yn-mes an yeynell rag an myttin. Ha lemmyn an sugra. An sugra fin, henwys castor yn Sowsnek, mes nyns yw. Fin yw. Ytho, lemmyn res yw dhymm y worra yn forn ping. My a wra leverel forn ping. Mes nyns yw an ger ewn, yn gwiryonedh, yn gerlyver. Mes da yw genev ha'm fleghes ynwedh. Nerth kres hag a-dro dhe 20 eylen. So. Hag ena, wosa 20 eylen, hedhi ha kaboli. Daswul, arta hag arta, bys yn oll teudhys. Ha pub tro, kaboli an kemyskans. Arta. Oh. Hwegh oy hag onan melyn oy. Melyn oy, kynsa. Now, unn fordh dhe wul, gwra krackya an plisken. Ha, ha. Usya an melyn. Hag oll an oyow arall. Gwra forlya yn skav. Nyns eus res dhe wul fest yn ta, mes yn skav. Ytho oll yw kemyskys warbarth. Hag ena, gorr an oyow yn an kemyskans ma gans forlel ynwedh. Yn lent, ny vynnav vy kegina an oy na hwath, saw kemysk warbarth. Mes lemmyn, res yw dhymm y gegina. An termyn ma, nerth leun, rag 1 vynysen. Ha a-dro dhe peswar po pymp termyn arta. Ha pub termyn gwra forlya an kemyskans warbarth. Res yw dhymm ynwedh glanhe an sethow. Sethow yn forn tomm. Hemm yw pedergweyth, nyns yw ober gwrys gans Peder y honan, mes gwrys genev. Wel, ni a wayt y vos kepar hag owrlin war an lo a bren, wosa an termyn ma. Unweyth moy. Oh. Ah, yeah. Marthys. Yw da. So, an sethow, glan lemmyn, ha gans lo a alkan, lenwewgh pub anedha. You can. Ytho, lemmyn, my a wra kempenna, gorheri, ha fastya an sethow. Oh, oll gwrys yw lemmyn. An saw tra dhe wul lemmyn yw gul an arwodhigow. Keusen lymaval. Dhe biw? Ah, martesen rag ow howethes Sarah. Ass ov vy prout a hemma. Henna a via ro da rag Sarah. Ha Nadelik Lowen dhedhi. Ha Nadelik Lowen dhywgh hwi oll. Agas gweles nessa bledhen. Meur ras Esther, ha Nadelik Lowen Esther, ha Nadelik Lowen dhywgh hwi oll ynwedh. My a wra agas gasa gans nebes ilow filmys dhe Lowender Peran yn mis Hedra, mes my a garsa leverel agas gweles nessa tro.